Kitabu cha Isaya, mrango wa 34. Hukumu dzulu za mataifa, mstari wa kwanza. Songerani hehi, henwi mataifa, ndzoni musirikize. Insi na zhosi virizho mumo navisirikize. Mana Bwana adzagatsukirirwa zhomu mataifa gosi, ana k'oro kali dzulu za majeshi gao gosi. Andaanonga-nonga kamare, andaalazha makatsindzwe. O mandiolagwa mandatsufwa ndze, na mirima indakala tasha-tasha milatso yao, na muruke wao undapaa kwenda dzulu. Dzuwa, mwezi na nyenyezi zhosi vindauswa, na ko dzulu mulunguni kundakundzwa here karatasi. Kila kit'u ko mulunguni kindanyala here kodza ra muzabibu, hedu kodza ra mutini rinyalazho na kukutika. Mushu wangu undihokala udzatengeza gosi nihendzago ko dzulu mulunguni, lola, uwo undathima dzulu za Edomu, dzulu za at'u nirioahukumu kwanongwa-nongwa. Mushu wa Bwana undadzala milatso na mafuha, undadzala milatso ya ana ng'ondzi na mbuzi, na mafuha ga figo za thurume. Mana Bwana andamboza sadaka kuko Bozira, andalaga at'u anji sana kuko Edomu. Nyahi mandagwa hamwenga nao, na ndama na ndzao bomu. Insi yao indalowama milatso, na mitsanga yao indakala theke-theke madhunya. Kwani iyo ni siku ya Bwana kurihiza kisasi. Ni mwaka wa mariho kot'o kuihehera Sayuni. Vizuho zha Edomu vindagaluka lami, mitsangaye indakala baruthi, na insiye ikale lami yakayo. K'aindazinywa usiku na mutsana, mosi wa kwakwe undafuka dzulu kare na kare. Kula kizhazi hatha kizhazi, ts'iye indakala gandzo, k'ahana mut'u andekira kahikahiye kare kosi. Ela indakala makalo ga ndzuu na nungu, vimburu na makunguru. Bwana andareha fujo dzulu za Edomu, ikale here kabiro ya kuwapimira abomue. Edomu indakala si ntsi kaheri, mana abomue osi mandakala machimbira. Miya indamera kwenye ngomeze, kapupu na mihe ga k'ululu indamera kahi za chimbiriroze, na indakala makalo ga mbawa na nyaa. Na nyama tsakani mandathungana na mafisi, mbuzi tsaka zindarira kuihana. Zhumbe zha usiku vindastarehe na kuoya mumo. Vimburu vindajenga vitsunji zhao na kupotosa maji, vindagakarira vigakokot'e na vitsundze makinda gao ts'ini za mahaha gao kuko. Nderi nao mandakundzumanyika kuko, kila nderi na mwandziwe. Malani kahi za chuwo cha Bwana na mushome, k'ahana hatha chumbe kimwenga kahi za vizho kindichokosekana, na k'ahana hatha kimwenga kindichokosa mwandziwe, mana kanwa ka Bwana kadzalagiza, na rohoye dzakundzumanya. Bwana adzapigira k'ura, adzaagazhira yo ntsi na lugwe lwa kupimira. Indakala yao kare kosi, mandaishi mumo kula kizhazi hatha kizhazi.